Akkalarapangenna bembala'e sibawa pakkampina. Sitongenna upodakko makkeda, niga-niga tau muttama ko kandanna bembala'e, na de' nalalo ku sumpanna, iyakiya makkempe ko sappoe, tette'ni panga iyarega parampo iyaro tauwe. Iyakiya tau iya laloe ku sumpangnge, iyanaro pakkampina bembala'e. Itimpakengngi tange' ku pajaga kandangnge, naengkalingai saddanna ku bembala'na. Naolli manenni asenna, nappa napassu. Iyako massu manenni iyaro bembala'e, monri oloni alena, maccue toni bembala'na, nasaba naisseng saddanna pakkampina. Iyaro bembala'e de' naelo maccueriwi to laingnge, nasaba de' naissengngi saddanna, jaji larimi lokka massala. Iyanaro akkalirapangengnge ipalettukengngi ku Nabi Isa, iyakiya de' gaga missengngi bettuanna. Jaji makkedasi pemeng Nabi Isa, sitongenna upodakko makkeda, iyya'na sumpanna iyaro kanda bembala'e. Sininna tau iya maddioloekka iyanaritu panga iyarega parampo, na de' gaga bembala melo mengkalingai saddanna. Iyya'na iyaro sumpangnge. Niga-niga lalo ku iyya tama, salama'i matu, sibawa de' gaga halangiwi massu muttama, nalolongeng toi anre. Iya pangae melomi mennau, mabbuno sibawa makkasolang. Iyakiya iyya engkaka pole kuammengngi iyaro bembala'e mappunnangi atuwong iya liwe'e ibarakkakinna. Iyya'na pakkampi iya makessingnge. Na iyaro pakkampi makessingnge nabberangngi nyawana melo passalama'i bembala'na. Na iya tosi to ipagajemmi makkampi, tennia alena punna bembala. Jaji iyaku engka sarigala, lariwi iyaro pakkampie, gangkanna itikkenni sibawa ipatassia-siani iyaro bembala'e. Nasaba ipagajimi iyaro pakkampie, na de' najampangi bembala'e, jaji lariwi. Iyya'na pakkampi iya makessingnge, wisseng maneng bembala'ku, na iyaro bembala'e naisseng tokka. Pada-pada Ambo'e naissengnga, nawisseng toi alena, nawabberangngi nyawaku kuammengngi salama'i bembala'ku. Engka to bembala'ku konrong laingnge, melo topa upattuju, nanaengkalinga toi matu saddakku. Makkuniro nasionrong manengngi matu, naseddi tommi bawang pakkampina. Iyanae passabarenna namaseka Ambo'e nasaba wabberangngi nyawaku, kuammengngi wale pemeng. De' gaga to mulle male pole ku iyya, iyakiya iyya mato melo mabberangngi. Engka akuasakku mabberangngi, sibawa engka to akuasakku male pemeng. Iyanaro akuasa iya purae utarima pole ku Ambo'ku. Naengkalingana na makkeda makkuro Nabi Isa, mappangewassi to Israel e. Megani makkeda, jangengngi iyaro tauwe, nattamakiwi setang, manengka meloko mengkalingai? Iyakiya engka to makkeda, de' nakkuro mabbicara to nattamaki setang. Naullega setangnge pakkitai to butae? De' itarimai Nabi Isa ku to Israel e. Rimonrinnaro, narapini esso marajana to Israel e, mengngerangngi wettunna ipaccingi bola assompangnge ku Yerusalem. Iyaro wettue nasitujuattoi wettu kecce. Engkai Nabi Isa jokka-jokka ku bola assompangnge ku yasengnge Lego-lego Sulaiman. Nangka toni ponggawana to Israel e mattulilingiwi, nappa makkutana makkeda, siagapi ettana tuli makkutanaki mutarong? Iyaku Almase tongekko, pudanni mattaru. Mappebali Nabi Isa makkeda, purano upodang, iyakiya de' muelo mateppe. Sininna mujisa iya upegau'e laleng asenna Ambo'ku, iyanaro mancaji butti, iyakiya de' mumateppe, nasaba tenniako bembala'ku. Iyaro bembala'ku, naisseng saddakku, naiya iyya wisseng manetto bembala'ku napada maccoe manengngi ku iyya. Walengngi atuwong, jaji de'na namate lettu mannennungeng, na de'to gaga to mulle malai pole ku iyya. Ambo'ku iya pommakuasae pura mabberangngi ku iyya, na de'to gaga mullei malai pole ku alena. Iyya sibawa Ambo'e seddimi. Nappa pada malasi batu to Israel melo gasa batui. Makkedasi Nabi Isa, megani mujisa iya pole ku Ambo'ku pura upitakko. Jaji iyana tega nassabari nameloko gasa batuka? Mappebalini to Israel makkeda, tennia mujisa iya purae mupegau nassabari nameloki gasa batuko, iyakiya mupakariyawai Puang Allah Ta'ala, nasaba mupappada-pada alemu Puang Allah Ta'ala natolinomo. Mappebalini Nabi Isa makkeda, waseng engka taroki ku kitta Taura'mu makkeda, makkedai Puang Allah Ta'ala, dewa manekko. Nasitongenna iyaro ada-adanna Puangnge ku kitta'e, de' nawedding tennai pakajajiang. Jaji, iyaku yasengngi dewa iyaro to tarimaingngi adanna Puang Allah Ta'ala, magi muasengngi upakariyawai wettukku makkeda ana'naka Puang Allah Ta'ala? Napurana napile, sibawa nasuro tama ko linoe. Menengngi de' upegau'i mujisa'e situru parentana Ambo'ku, de' memeng nasitinajaka matepperi. Iyakiya narekko upegau'i, na de' muelo matepperika, namu iyamaro mujisa'e matepperi, kuammengngi muagguriwi, siba mupahangngi makkeda Ambo'e monro ki lalekku, naiyya monro tokka ki lalenna. Makkuniro, pada sappasi laleng maelo tikkengngi Nabi Isa, iyakiya de' naullei. Nabi Isa ku liwenna Salo Yordan. Purairo malettoi Nabi Isa ku liwenna Salo Yordan, onronna biasa Nabi Yahya maccemme, namonroni kuro. Namegani tau jokka ku alena nappa makkeda, de' memeng gaga mujisa naebbu Nabi Yahya, iyakiya tongeng maneng sininna iya napauwe passalenna iya tauwe. Namega toni tau kuro mateppe ku Nabi Isa.